अरे मांगू बा, अपना 5 बीघा का गांव है, उनमें पाणी फेरनो, क्योंकि थमारा तो मालूम है, अपनी सूखी जमीन है, पाणी है नी अपना कने। अच्छा गोपाल दा, पानी फेरनो है? हाँ तो फेर देगन, पर पैसा लगेगा। अच्छा, पैसा लगेगा? कितना पैसा लगेगा? तो गोपाल दा, हमें नी, 10,000 रुपये लेंगा। 10,000 रुपया तो थोड़ा ज्यादा हुई रिया यार, कम करो थोड़ा। नहीं यार गोपाल दा, हम 10,000 रुपये लेंगा, और अगर तमें ज्यादा लगे तो तम दूसरा फेरवा लो पानी। अरे नहीं नहीं यार, तम तो एक काम करो, अपना घरे मोटर पड़ी है, तो वा ले जो और सांझे पानी लगाई दो वा जगह, है नी? हाँ, ठीक है। ठीक, ठीक। हाँ। गहूँ छीदा पड़ गया। तो दाई जी, एक बात को। हाँ नाना, बोलन कहो को। तो दाई जी, अभी हाल गोपाल दा आया था, तो तमारे मांगू बा, मांगू बा के, तमारे नाम तो पप्पू दा है नी? अरे बेटा, थारे नी याद है, गाँव में है नी, वहाँ दो नाम चले, एक तो पप्पू दा और एक मांगू दा। तो तू असो कर, गोपाल दा कुआ पे चल जा और डोरा डोरी भेला कर ली और अपना कुआ मोटर पटकनी उनकी। जा। हाँ दाई जी। जा। आज तो कंडेंसर गेले लेके आवेगो मैं। कई बार है नी, दो फेस आए तो मोटर चले नी मारी। जा गधा प्रसाद, तू जाके लाइट को तार लगा दे। हाँ दाई जी। ओरे थारी को तो मुंडो भी नहीं बनाओ। अरे गधा प्रसाद, तार मत लगाजे। अरे गधा प्रसाद, अभी लाइट को तार मत लगाजे। दाई जी की तार लगा दे। हाँ दाई, तार लगा री मैं। ओह नो! दाई जी, मैं तार लगा दे। अरे गधा प्रसाद, मैंने थार से आवाज दे, कितनी की लाइट को तार मत लगाजे। दाई, मारा सुनी तार लगा, तो मैंने तार लगा दियो। अरे तूने तो आज दन में मारा तारा दिखा दे रे। ला, गधा प्रसाद, अब प्लार दे, उसे मुंडो करूँ मैं तार को मैं। आओ दाई जी। Oh no! ओरे थारा गधा प्रसाद की, मैं थार से प्लार मांगी तो तूने मारे लोहे की संडासी दे दी। नहीं माने तो आज मारे मार के रेगो। दाई जी, मारे नी मालम थी, मैंने तमारे ने प्लार की जगह पे ने लोया की संडासी दे दी। अरे गधा प्रसाद, कभी थारे जमीन चाहिए तो असी के दे, ये सारी जमीन थारे नाम से करा दूं मैं। तू क्यों करंट लगा लगा के मारे मारे? अरे दाई जी, मारे से गलती हो गई, तुम्हारे प्लार की जगह पे ने लोया की संडासी दे दी मैंने। अरे तो मारे तो ना मारे। गलती से हो गई यार दाई जी। तू असो कर गधा प्रसाद। हाँ। यो तार उठा के उनंग पटक दे, नहीं तो फिर मारे करंट लगा देगो। आओ दाई जी। हाँ, ये ले जाओ ना होके। करंट आए न तार में। हाँ। ठा दिखी तो। ओह नो! हाँ। लग जा। आटा बैठ गया। अरे गधा प्रसाद, तूने तो आज दन में मारे तारा दिखा दे रे। हाँ? हाँ। अब तो मैं घंटों खान सोऊंगा, देख बाद मोटर चलम मैं। और दाई जी, तो तुम्हारा तो हाथ पग ढीला पड़ गया तो करंट के मारे। अरे गधा प्रसाद, नहीं माने तो, तो आज मारे मार के माने को रे। अरे गधा प्रसाद, नहीं माने तो आज मारे मार के माने को रे। दाई जी। दाई जी। अरे हाथ मत लगा, हाथ मत लगा। दाई जी, तुम्हारा जोर से करंट तो नहीं लगियो नी? अरे, मोय तो लगेगा प्रसाद, तू तो राज के ने पूरी जिंदगी नहीं जीन देगो। थारी जमीन चाहे तू अभी के दिए, ये सारी जमीन था नाम से करा दूं मैं, पर तू बुढ़ापा में मारी पहले मत पाड़े रे। अरे प्रदीप, मुझे लगता है इनका कनेक्शन नहीं है, ये ना लाइट चोरी करके चला रहे मोटर। इनकी डोरी भेली करो, हम आगे कुएं पे देखते हैं। चलो। अरे लाइनमैन साहब, इन्हें नीरज के पहुंचा दो, या डोरी ले जाएगा, जब तक मैं डोरी घड़ी कर लूंगा। ले जा नीरज। आओ। चल। यो वाले के को कुओ है? चलो देखा। यो वाले के को कुओ है यार? चलो देखा तो सही। अरे लाइनमैन साहब, इमें तो एक कुआ में दो दो मोटर डली और या कई एक मोटर बाहर भी पड़ी। कई पता इनको कनेक्शन है भी कि नी। हाँ यार, एक कुआ में दो मोटर और एक बाहर पड़ी। चलो पूछा, कई नाम है इनको? चलो। चलो, चलो। क्यों टोपी वाला बा, कई नाम है तमारो? मैं? अरे, मारो नाम है पप्पू दा, पर तम कौन है का? और ये स्टार्टर और डोरी और पाइप लेके कां जा रहे तम? कई मारा कुआ में मोटर डालने आया कई? अरे, मारा कुआ में पहले से दो मोटर पड़ी है, अरे मत डालो। उमें दो मोटर पहले से ही पड़ी है, और तम एक मोटर और पटकोगा तो हमारा कुआ को पानी टूट जाओगा, फिर हम कई करेंगा? अरे पप्पू दा, हम तमारा कुआ में मोटर डालने नी आए, हम है नी लाइनमैन है का। कई जेका नाम से कनेक्शन नी है का नी, उनकी मोटर, डोरी, पाइप सब हेड़ ले जाए हम। अच्छा साहब, तम लाइनमैन है का? अच्छा, तो तमारा नाम पप्पू दा है? मैं देखूं लिस्ट में तमारा नाम से कनेक्शन है कि नी है। तमने दो दो मोटर पटक रखी नी तमारा कुआ में। अगर तमारा नाम से कनेक्शन नी हिटियो और कनेक्शन हिटियो और तमने बिल नी भरियो होय तो तमारी मोटर, डोरी, स्टार्टर सब ले जाएंगा आज हेड़ के। अच्छा। पप्पू दा नाम है नी? हाँ साहब। पप्पू दा, तमारा पिताजी का नाम कई है? रामचरण। रामचरण, हाँ। कनेक्शन तो हैगो तमारा नाम को, पप्पू दा रामचरण। क्यों, कनेक्शन तमारो एक मोटर को है और तमने दो मोटर पटक रखी कुआ में, और तमने 3 साल होगा अभी तक बिल नी भरियो है। हमने 3 साल से बिल नी भरियो। तो साहब फिर अबे कई होएगो? अबे कई होएगो, अब तो तमारी मोटर, डोरी, स्टार्टर सब हेड़ के ले जाएंगा हम। बिल नी भरियो ना तमने 3 साल से, जे कला ने। अरे नी लाइनमैन साहब, तम तमारा मोटर डोरी मत हेड़ के ले जाओ। साहब गरीब आदमी। अरे पप्पू दा, असे कसे नी हेड़ के ले जाए तमारा मोटर डोरी? तमने पूरा 3 साल से तमारा कुआ को बिल नी भरियो है, और या तो बता दो, दो दो मोटर पटक के की रखी तमने तमारा कुआ में? अरे लाइनमैन साहब, वो मोटर हमारी नी है, वो मोटर तो है नी... अरे चुप। चुप, चुप, चुप। अरे पप्पू दा, क्यों करोगे चुप? बताओ नी, मोटर के की है, तमारी नी है तो। अरे थारा गधा प्रसाद, कि तूने मरवा दिन मारे। अरे लाइनमैन साहब, वो एक मोटर तो मारी है और एक मोटर गोपाल दा की है। गोपाल दा की मोटर? कौन है गोपाल दा? अरे पप्पू दा, सही सही बात बताओ नी, कई है? अरे लाइनमैन साहब, वो गोपाल दा नी हमारा गाँव का हैगा, तो उनके 5 बीघे जमीन हैगी और ना कुआ है ना ट्यूबवेल है, तो ये अपना कुआ में मोटर पटक के पानी हेड़ ले और हमारे महीने के महीने 10,000 रुपए दे दे। देख रहे हो नीरज? अरे वाह पप्पू दा, तम तो बहुत चालू हिटिया, एक कनेक्शन पे दो दो मोटर चला रिया और 3 साल से तमने बिल तक नी भरियो। आज तो तमारा दर बहुत लपक के जुर्मानो लगेगो और तमारी मोटर, डोरी, स्टार्टर सब हेड़ के ले जाएंगा हम। अरे नी लाइनमैन साहब, मारा कुआ में आज के बाद में कोई की मोटर नी पटकम्मा, और अपने 3 साल को जो लाइट को बिल है, वो हमारी फसल बेच के भर दूंगा मैं। खोलना लाइनमैन साहब। कई 3 साल को जो तमारो बकाया बिल है, वो तम फसल बेच के भरोगा? अरे आज तो तमारा मोटर डोरी लेके जाना ही पड़ेगा, जिस जगह तम बिल भरोगा वहीं बिजली ऑफिस में आके। अरे नी लाइनमैन साहब, हमारा मोटर डोरी मत हेड़ के ले जाओ। अरे गधा प्रसाद, पग पकड़ रे पग। अरे गधा प्रसाद, मारा पग नी, लाइनमैन साहब को पग पकड़। अरे लाइनमैन साहब, हमारा, अरे नी लाइनमैन साहब, डोरी मत ले जाओ। अरे पप्पू दा, रुको, अरे नी। भोग पड़ना कई नी होएगो। अब मैं लगाऊं मारी टीम का फोन, वो आएगा गाड़ी लेके और तमारा मोटर डोरी सब हेड़ के ले जाएगा। अरे लाइनमैन साहब, फोन मत लगाओ, बैठ के बात कर ले। अरे कई बैठ के बात कर ला, आज तो फोन लगाऊं मैं सारी। अरे तो लेन देन की बात कर ला। हाँ, बैठ जाओ, बात कर लांगा लेन देन की। तो हेलो। खर्चा पानी का ले लीजो। अरे प्रदीप, अपनी पूरी टीम के पप्पू दा कुआ पे लेके आ तो, इनने उनका कुआ में दो मोटर पटक रखी और बस कनेक्शन एक ही मोटर को है और 3 साल से इनने बिल नी भरियो। आज इनकी मोटर, डोरी, स्टार्टर सब लेके चलांगा। हाँ, तू जल्दी। अरे लाइनमैन साहब, तमारा हाथ जोड़ो, मारा जैसा गरीब को गेले असो मत करो, तमारी टीम के मत बुलाओ, हमारा मोटर डोरी मत हेड़ के ले जाओ। अरे कई नी करूँ पप्पू दा, तमने बड़ो अच्छो करियो, तमारा एक कनेक्शन पे तम तमारा कुआ में दो मोटर पटका के चलवा रिया है। अब तो हमारी टीम आ रही है, जब तक मैं तमारी नी खाट पे बैठ के इंतजार करूँ उनको। अरे लाइनमैन साहब रुक जाओ, वो खाट है नी करंट मारे, तम ऊपर बैठ जाओगा, चिपक जाओगा।